Ei onusthanor maddhome, songothonor maddhome ja kushol dhormo, kushol kormo, punyo orjon olo, ei punyoloi bekkunor ihojibon porojibon hito sukh mongol sadhito ok ebong bekkunor nirbanor hetu utponno ok. Buddho Dhormo Songhore gobhir sroddhaloi bondona gorongor, pujyo bhantere kritoggota, sroddha, bondona nibedon gorongor. Uposthit punyo khetro bhikkhu songho, probrojito sramon bekkunore mor moitripurno antorik prottoy ebong probrojya jibonor shubhokamona gori tomar. Ar tumi age hoite ichche porjonto ja punyo aniyo, tomar punyo loge mor ja punyo age, bhag dine dan gorinei, ei punyoloi tomar nirban noy porjonto sukh shanti mongol labh ebong sejandi obidya trishna hoy gorinei, bekkunor nirban sukh labh. To ei Buddhor hoda, dhormo hoda onekei mukhosto gorche, onekei kichu kichu ortho-o bujhe loiyo. To ei ja jana oiye, bujha oiye, iye niye olo je, sugi obar ei je dukkho age, bipod age, kosto age, iyanittun durot sore jebar upay ebong sheshmesh nijer karone jonmo, jora, byadhi, moron, ei dukkhonittun mukti upokoron ba jinis alada. Ei ja jana oiye, bujha oiye sei samortho ar tomar ja nije hoy sroddha, sroddha, progga, ei je somadhi, ekagrota, ini mon utponno ole, udoy ole seo niye dhormo achoron gori paron, punyo ham gori paron. Orthat kushol dhormo, tar ekkan alombon oy, obolombon oy, kushol dhormo obolombon oy. Se kushol dhormor maddhome dukkho mukti orjon oy, nirban sakkhat oy. To ei punyo gora nai, ei je ami je nityo hoy dan shil bhabonar hoday, eni ole sob somoy chetona bole gomedi, kusholedi, nyayedi dure ana. Harapedi, onyayedi, obosor bhabedi erin no dena, sari no dena. Jekke ei je sroddhadi kushol dhormosomuho porihani oy ba labh noy, utponno noy, sekkene iye je onyojon chetonabo oi harapedi jay, harapedi obosoredi, Jaigi. Orthat ogocharbhabe akorshon gore, tane tani niye jai. Ei dike ogocharbhabe dubiye tani noware bhora. Ei punyo obolombon, dhormo obolombon ba gyan obolombon, sroddha, jodokkani kusol shokti, ei shoktiyan obolombon lage, sahajjo lage. Manje, dega jai, ei jara shokti iya pan, sahajjo pan, haro sahajjo pan, bol pan. Te siunor bole tara mane ei khoti ona, duk panattun, biyodot poranattun rokka pan. Te tin siyan niya, ei punyo chetona, ei jiyan hoi dhormo chetona, kusol chetona. Ini yo bek notiai se boli manjor ba probhabsali manjor, shoktisali manjor, khomotasali manjor bol pai para, sahajjo pai para oi. Kaje hisabe je Triratna Buddho Dhormo Sangho, ine asroye thele, ine proti shraddha thele, ine proti ichcha thage ole, gyan bare ole, ei je niye, tara jara shraddha goron, tara monanir chetona bore, chitto bore, ei hoi je dugottun ho, je bipodottun, kostottun ba khoti onattun rokka pan. Te sei harone dhormoyoi pranigunor ekmatro sugor haron, muktir haron ebong santir haron. Ei ar. Te sebabe bekkune indi je shraddha, biswas, bhakti, orthat progga, gyan, ini tumi jodi bej guri paro, bari paro, tahole ei dhormo darai oi tomar nirban sakkat obo, ba dugottun mukto oi paribe. Te onyo jonor darai, haror darai dugottun mukto ona, ijotei sombhob noi. Hitte Buddho une atmo nirbhorshil obar hoyon, nijor kormo loi nije mukto obar, sikkhe guribar hoyon, nijor asroy nije lobar hoyon. Te ebhabei dugottun mukto ona. To jai hok, tomar je ei hoi maror mohasonghodan, ami hoi pari, dangor dangor ham gurinei ei punyo amole yo onegor man obhiman bare, ohongkar goron, te asha gorong tomar siyan no obo. Ami ei pari, sei pari, siyan no gurinei, tumi ei je nirobe, ja tomar sombhob tumi sini guri jebagoi. Joto hi hoi, ei kusol dhormo obolombon, kusol kormo ani boloban guri, poripurno guri paribe, totoi tomar ei halodor mongol ebong porohalodor mongol enjoy gurinei ontime nirban santi lab guri paribe. Tanya ashirbad guri dinoi, je lab gocche punyo rasi, bekkunor mori jiye geti oni, baji tiye geti ebong dikke no dikke poron bola oni onumodon guri, lab guri sugi odo. Ei punyor darai amar parbotto elaka soho Bangladesh totha sara bishwot suk shanti mongol boye anok, bekkunor ei je hingsa, hanahani, maramari, ei somosto okusol dhormo ani, okusol chetona ani duribhuto, boj oi jok. Ebong ei punyo darai bekkunor ayu, borno, suk, bol, progga ini briddhi oinei nirban noi porjonto tigi dok. Ar ei punyo loi ontime orthat ses jonmot ogyan mukto trishna asti hoi gurinei, bekkunor Buddho une lab gocche sei porom suk nirban santi lab ok, ei prarthona gurinei, mo badi hoda iyot thum guri dilung, sabbe satta sukhino hontu, bek poran bola sugi odo, tumiyo bekkun sugi o, bekkune suge thago.